The Matupi Times lamkaloh kut boeih kan tuuk uh. 2026 March thla boeih ben kah olthang cana ta khap he la om ni, tuen na ki di la si. Pakhatnah, Falam peng ah rhal tuk lamkaloh ka mil CDF Paletwa rhoek headquarter ah ka om rhoek loh a then ca la a doe uh tila olthang yaak la om. Chin khobuel Falam khopuei kap luh nah thai hamla rhalkap a yet ngai neh sitchaung thoh Sikawngsi rhalkap rhoek ka hamla thla nga thlai rhal tuk bomnah longah aka mil CDF Paletwa rhalkap rhoek doenah muithli phe CDF Paletwa loh March ni 23 thlaem ben ah olthang a thlah la om. Te kah rhal tuknah ah CDF Paletwa kah rhalkap pakhat loh a hingnah a paek la om tih parhet loh bangha a dang uh tila olthang dongah a tueng sak. Chinland Council member la ka om CDF Matupi loh Chinland Government kah oltloeknah a khueh Military Service Policy ka tong uh pawn ni tila March ni 24 ah olthang a thlah. Te he ah Chinland Government loh February thla khuiah oltloeknah a khueh Military Service Policy he tah Chinland Council member rhalkap boeih loh a vai uh tih a tong soeng a so longah oltloeknah han yaak sak ka vanmang la CDF Matupi long khaw ka tong van pawn ni tila a tueng sak. Te dongah CDF Matupi uknah hmui khui kah pilnam boeih khotloe la sih na ngaih atah CDF Matupi headquarter kah thaukhanza nen ni na sih uh thai pawn eh tila a thui. Te bueng mueh la Chinland Council kah Military Service Policy a longim la rhalkap thai luh thainah ham neh amih rhoek taengah luh dawk hamla olthang dongah a tueng sak. Chinland Council, Chinland Government, MOD loh February ni 14 hnin ah a saii Defense Coordination Team DCT a voeikhatnah meeting ah Chin khobuel khui kah kum aka tling thlang boeih pilnam rhalkap la luh dawk ham oltloeknah a khueh uh tila ming la om. Pathumnah, Magway khotu Ngaphe peng Man Chaung chaung na tu se la sitchaung ka thoh Sikawngsi rhalkap rhoek tah Lu Baung Thit Tatmadaw NSA neh CDF Asho rhoek bongyong uh thae tih a kah uh tila CDF Asho loh March ni 26 thlaem ben ah olthang a thlah. Ngaphe khopuei khotlak ben tawya kyaung ah hmuen aka lo Sikawngsi rhalkap 50 thlai tah Man Chaung se ben la rhal cip uh phai tih kilkalh a duem nah hmuen te March ni 25 hnin khoyin ih tue vaengah Revolution Alliance rhoek loh a paan tih a kah uh la om. Sikawngsi rhalkap rhoek hmuen a loh nah Man Chaung se yepohlwe kah a hmai ben meter 900 thlai kah rhalkap rhoek a om nah hmuen te CDF Asho neh NSA loh a paan tih a kah dongah Sikawngsi rhalkap 20 duek tih a tloe rhoek khaw bangha muep a dang uh tila olthang dongah tueng sak. Pilnam rhalkap CDF Asho neh NSA ben ngawn ka duek neh bangha aka dang om mueh la sading ca la sa sueng nah hmuen ah koep ka pawk thai tila olthang yaak la om. Palinah, Hakha khopuei kah thlangnoe pathum tah Sikawngsi rhalkap loh dawtlet mueh la a tuuk uh phoeiah mat a boh tih a ngawn tila olthang yaak la om. 2026 March ni 23 hnin ah li tanat dongah hmangham scoop a khuen doe ah a sku rhoek a om nah miok pien la ka lo thlangnoe pathum tah GTI saeng im dak ah ka om Hluttaw ukta a thai uh Kawlian tlang kah im taengah Sikawngsi rhalkap rhoek loh a tuuk tih a ngawn uh tila CDF Hakha loh tanhnin ah olthang a thlah. Aka duek thlangnoe pathum kah rhok taengah rifle lampok a khueh tih hman tlak a loh uh phoeiah social media dongah a tai uh. Tholh ka khueh pawh pilnam rhoek he lampok ka pom thlang thae rhoek la thlang loh a hmuh nah ham Sikawngsi rhoek loh a saii tila a thui. Sikawngsi rhalkap rhoek te he ka bangla thailatnah neh a saii he khoep a dah tih amamih kah bisai thae he a phue soek la om. Te he kah a saiinah boeih he Sikawngsi rhalkap boeih loh tawun boeih na loh uh ni tila CDF Hakha loh olthang a thlah. Hakha khopuei kah pilnam boeih, thlangnoe boeih Sikawngsi rhalkap loh thlang a tuuk a ngawn cana he rhalrhing mo ham neh revolution rhal tuknah ah boeih thoh mo ham khaw CDF Hakha loh olthang dongah tueng sak. Panganah, Institute of Chin Affairs ICA neh Mizoram University MZU rhoek bongyong uh thae tih Kawl ca cangnah Burmese Language neh Communication Skill Course he Mizoram University ah ong la om pawn ni tila March ni 27 hnin ah olthang a thlah. Te he kah cangpueinah he tah Kawlram kah singye politic he ming thainah ham neh ramri ah bi ka bi INGO, religion organization, civil society rhoek taengah bi ka bi ka ngaih thlang rhoek ham tah a tha a hul thainah la om ni tila a thui. Te he kah course he tah Kawl ol neh Mizo ol pahnih bok la aka cal thai Salai Za Lian Pum loh Mizo ol Kawl ol la han cang puei la om ni tila ming la om. Course he tah semester pahnih cang la om vetih 2026 April thla lamloh cangnah a tong pawn ni tila ming la om. Course phu he tah semester pakhat ah India tangka 2000 boeih vetih register saii vaengah pahoi paek ham om pawn ni tila ming la om. Parhuknah, Chin khobuel Paletwa peng Cawngcawng vangca ah tanhnin March ni 29 hnin ah Sikawngsi rhalkap rhoek loh vanyong neh bom a dae thil tila olthang yaak la om. Sikawngsi rhalkap rhoek loh tanhnin thlaem ben ah bang rhal thohnah om mueh la bom a dae thil tih pilnam ka duek neh bangha ka dang rhoek om tila olthang yaak la om. Federal FM olthang dongah tah tanhnin ah Paletwa peng Cawngcawng vangca ah Sikawngsi rhalkap loh bom a dae thil tih pilnam parhuk duek, camoe pakhat neh a khe nah thlang pali bangha a dang uh tila olthang dongah a tueng sak. Te he kah bom a dae kawng neh tukai tih The Matupi Times loh olthang a saii la ming la om. The Matupi Times olthang ka hnatun rhoek so ah ca la om ngaih nah khuenah sading sae ni mang khue nah sae. Cangtom boeih taengah ol hoe nah Matupi Times.